Shalom, salam penuh sukacita bagi kita semua. Mulaka na pa'aihune Mauri ita paragabalika duta ta latna yayi, ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalangu. Mede ka oli dadi buha, kata habayangu bata karainya na padulangu nai Mauri. Kata karadaku mede kata habayangu. O Mauri ma, ma engu ta awangu majaga, ma haila pamanopangu, ma wuda lupa jagau. Woki ga ma kaluwa, ti ma waiha yana ati ma pamarijungu. Na pulu limu latna yayi. Amin. Oli dadi buha, na pulu line Mauri latna yayi. Walungu ta kitab Mazmur, ta kawudu 22 da ta dalaru 23, lapangu ta dalaru 31. Ta kawudu 22 da ta dalaru 25 na mawinangu. Ta kaduna Allah dana pakira maca. Tau jalangka na ranguha, lida hatau hatau. Ta papita kungu duna dana pakabaila mangu. Na ngara walungu ta tau nauna. Ta kaduna na ranguha na lida. Gaha manaina bada kadingi ya na padulangu nai Mauri. Oli dadi buha. Ganeya na mapalatangu dita wowiki dale Mauri Allah. Taka atanaukana. Iya daka duta damaliya na haduka. Na kadauku, na harui moruku. Taka ganeya na mapalatangu dita kolinya na egi ati bata pamau lai Mauri. Na pemazmur ya waigana na tulu da duta. Bata ita ya na pabuku ne Mauri Allah. Ta kadune Mauri Allah na mabiha ya, mamadi ya. Dana tadi dangu maka bana ita ha datau. Na maraka kunya na moruku na maharui. Na papita kungu pata pinutana. Duni Mauri na ita lubulanga ganeya na madadi ta pinutana yayi. Na ranguha Mauri na lida hatau hatau. Bada paaungu, bada patomanya na lida lai Mauri. Mauri dana kawangamu. Ta kadune Mauri bana ranguha. Bana tuluja ya ka bana hoda roha. Di winang kangka pemazmur ya waigana. Mede kata paohaya. Mede kata wula kungu na atida. Ata pajaga ya na ngarana na Maurida. Oli dadi buha tau harani. Na mapawaiya Mauri. Bana haga ya na moruku dana hailu bana haduka maka. Dana hailu bana harui maka. Abini bana pakatana dungu beya Mauri. Mauri e pangalanya ta dalu moruku da. Ainya bana patutu da wo matana. Ainya bana namu da duta tau rara. Iye ya ka na mapalatangu, kata pamanu pakadoka bapangu, atau tanau kada, dana pamakaya made Mauri, dana hikalu made Mauri, dana dujaku made Mauri. Taka inya bana rangu da, bana tulu da, bana pangatangu da, bana pagatangu da lai duta bolu dabada. Oli dadi buha, maika namu, kata kadinginya na padulangu lai Mauri. Atau na kanau, na mapawaiya na pajajingu nai Allah, na kulinya na we maringu we malala. Amin. Oli dadi buha, malaka namu kata habai. Ta hagamu Mauri ba makaradaku. Maika namu kamu hadidi karaha ma nyema bolu daba ma. Dangu na pulu limu waigana na parangu ma, ka na tubu madungu ta dalu ati ma nyema, hatau hatau. Amin. Oli dadi buha, tomanau tudu na paragada duta latna yai. Namu ki abi mi bula dungu kamu like, subscribe. Dangu kamu marega bari ya ta oli da pabuhangu, oli ati da, oli da tahabali. Mauri Yehu na mapadula da duta bolu dabada bersama YKB. Shalom.